Рембрандт, 1609 год, «Возвращение блудного сына». Rembrandt yazdı bu resimi 1609-uncu yılda. Bu resimin adı "Kayıp oolun dönüşü evä". На первый взгляд кажется произведение мрачное. İlktän baktıınnan bu resimä, bizä var nicä gelsin, ani bu pek kahırlı bir resim. Коллеги говорили о том, что он не закончил это произведение. Sansın o bitirilmemiş, da kimsä resimcilär, Rembrandtın dostları sölärdilär: sän nedän bitirmedin bu resimi? Кисти Рембрандта принадлежит 450 произведений. Rembrandt yazdı 450 resim. Он очень известный. O pek anılmış bir resimci. Это его последнее произведение. Bu Rembrandtın hem bitki, hem son resimi. Он назван мастером тени. Rembrandta söleerlär, ani o gölgenin masteri. То, что в более ярко выраженных тонах, это то, что он хотел донести в первую очередь, главную мысль свою высказывал. Taa açık renklär ilä yazılı parçalar annadêrlar onun için, ne baş fikir var bu resimdä. В этом произведении мы видим шесть лиц. Bu resimdä biz göreriz altı surat. Некоторые из них отчетливо видны, а некоторые в тени. Kimisini biz göreriz pek islää, ama kimisi gölgä içindä saklı gibi. Сам по себе Рембрандт прожил очень сложную жизнь. Rembrandt yaşadı zor bir yaşamak. Прожил 63 года. O yaşadı sadece 63 yıl. На арене своей жизни он в действительности был очень великим мастером. Rembrandt halizdän anılmış hem pek islää bir resimciydi. У него было очень много заказов. Pek çok zengin insannar ödärdilär ona, o yazsın deyni resimneri. Он пользовался большой известностью. O pek anılmış adamdı. Женился. Появилось две дочери, родились, сынишка. O evlendi, onda duudu iki kız hem bir çocuk. Жизнь шла очень хорошо, плавно. Yaşaması islää, gözäl, yavaş gidärdi. Но вскоре одна из дочерей умерла. Ama tezdä onun bir kızı öldü. Через некоторое время и вторая умерла от тифа. Taa biraz vakıt geçti, da taa bir kızı öldü tiftan. А вскоре занемогла и умерла его жена. Taa sora hastalandı da öldü onun karısı. Он остался со своим сыном. O kaldı yalnız kendi oolunnan. Но на 31-м году умирает и сын. Ama açan Rembrandt 31 yaşındaydı, onun oolu da öldü. В его жизни пошло что-то не так. O annadı, ani naşeysä diil dooru hem yannış benim yaşamamda gider. Он начал задумываться о жизни, о смысле жизни. O başladı düşünmää yaşamak için, yaşamanın maanası için. И однажды в руки ему попадает Евангелие. Da bir kerä ona düştü Evangeliya elinä. Сюжет о блудном сыне взят из Евангелия. Kayıp ool süjeti, istoriyası alınmış Evangeliyadan. Однажды Иисус рассказал следующую притчу. Bir kerä İisus annattı bu istoriyayı. У одного человека было два сына. Bir adamda varmış iki ool. Тот, что был помладше, однажды говорит своему отцу: «Отец, я хочу наследственную часть сейчас получить, не ожидая, пока ты умрёшь». Bir kerä küçük oolu söledi bobasına: "Boba, bän isteerim, sän verärsin benim payımı, paraların payını bana. İstämeerim beklemää sän ölüncä". Отец не стал возражать своему сыну. Boba başlamadı karşı sölemää kendi ooluna. Оформил документы. O yaptı hepsi dokumentleri. Тот быстро провёл свою сделку, получил выручку и отправился как можно подальше от отца. Kendi, onun oolu yaptı hepsi proseduraları, kabletti hepsi paraları da kaçtı taa uzaa bobasından. Он ушёл в другую страну. O gitti başka devletä. У него были деньги. Onda vardı çok para. Он был молод. O gençti. Появилось много друзей. Onda peydalandı çok eni dost. Жизнь шла очень прекрасно, весело. Yaşamak pek şen hem islää geçärdi. Друзья ему клялись в верности. Dostlar sölärdilär, ani biz seninnän olacez herzaman. Но вскоре деньги начали заканчиваться и вовсе закончились. Ama paralar başladı bitmää, da bitki-bitkiyä bittilär. Положение в стране изменилось. O devlettä dä büük problemalar başladı. Молодой человек начал нуждаться. Bu genç adam fukaarä oldu hem aaç gezärdi. Нужно было как одежду поменять. Ona lääzımdı rubayı diiştirmää. Нужно было где-то отдохнуть. Lääzımdı dinnenmää bir erdä. В поисках своей работы он останавливается у одних господ. Arayarak iş kendisinä, bu genç çocuk buldu bir zengin adamı. Которые предложили ему пасти свиней. Da onnar verdilär ona iş, domuzları gütmää. Не умея ничего делать и нуждаясь, он соглашается на это. Başka hiçbir şey becermärdi yapmaa, da pek fukaaraydı, onuştan o kayıl oldu domuz gütmää. В очередной раз, когда он пас этих животных, он решил напитаться той же самой похлёбкой, которую хозяева выделяли для подкормки свиней. Da güderäk bu domuzları, o iyärdi hep o imekleri, ne iyärdi domuzlar. За что вскоре был отруган. Da tezdä ona baardılar, ani yapmasın başka ölä. Он оказался на самом дне. Yaşamanın hem dibinä düştü bu adam. Он был молод. O gençti. И у него ничего не получалось. Da o hiçbir şey yapamardı. Но он хотел жить, хотел изменений. Ama o istärdi yaşamaa, istärdi diişikliklär olsun. И вот здесь на память приходят воспоминания о его отце. Da burada o genç çocuk başlêêr getirmää akılsına kendi bobasını. О доме, в котором он жил. O getirer akılsında bobanın evini. Были слуги, работники. Orada vardı çiftçilär, işçilär onda evdä. Он имел что поесть, во что одеться. O zaman onda vardı imäk hem ruba. «Я вернусь к своему отцу», — начал он рассуждать. Da bu genç çocuk başladı düşünmää: bän dönecäm kendi bobama. Но мысли встречные начали посещать его. Ama başka fikirlär dä geldi ona. Поймёт ли меня отец? Annayacek mı beni boba? Простит ли меня отец? Afedecek mi beni bobam? А может, его вовсе и в живых нет? Beki bobam öldü artık. За всё это время я ему ни разу не сообщил, где я, что со мной, как у него дела. Çok vakıt geçti, ama bän hiç sölämedim taa bobama, neredäyim bän, nicä benim işlerim. Но обстоятельства, в которых он оказался, вынуждали его всё-таки возвращаться. Ama bu zor durum, angısındaydı bu genç çocuk, yaptılar ölä, ani o başladı gitmää evä. Во что бы то ни стало нужно вернуться. O annadı, ani bän lääzım döneyim evä, ne dä olsa. По мере приближения к своему дому всё больше и больше его одолевали сомнения. Da gideräk evä yolca, bu genç çocuk çok düşünärdi fikirindä. Жив ли отец? Düşünärdi, diri mi benim bobam? Простит ли меня? Afedecek mi o beni? А в это время, как и раньше, вчера и третьего дня ранее, отец всякий раз всматривался на дорогу, по которой ушёл его сын. Ama bu çocuun bobası her gün çıkarmış yola da bakarmış, neredä benim oolum, beki o gelecek evä. Что с ним, жив ли он? Da bakarak yola düşünärdi, ne benim oolumnan, diri mi o taa? Отцовское сердце было очень обеспокоено. Bobanın ürää pek kahırlıydı. И вот в очередной раз, когда он посмотрел на дорогу, по которой ушёл его сын, Da bir kerä genä geldiynän o yola da bakarak o tarafa, nereyi gitti onun oolu, он обратил внимание, что идёт какой-то чужестранец, приближаясь к их дому. O esap aldı, ani bir yabancı kişi yaklaşêr onun evinä. Одежда, походка какая-то. Onun eski rubaları, yannış, tersinä yürüyüşü. Чем ближе приближался этот странник, тем чаще, тем сильнее билось сердце отца. Da bu yabancı adam yaklaşarak, bobanın ürää başlardı düülmää taa sık. В какое-то мгновение он понимает, что это не чужестранец, это что-то родное, это сын его. Da o zaman boba bir moment annadı, ani bu diil yabancı adam, bu benim oolum. Отец выбегает навстречу этому страннику, и это его сын в действительности. Boba başladı kaçmaa karşı o kişiyä, da gördü, ani haliz o benim oolum. Да-да, это его сын, он обнимает его. Haliz bu onun oolu, da o onu öptü, sarmıştı onu. А тот, в свою очередь, падает на колени перед отцом и говорит: «Отец, прости меня». O çocuk diz çöktü bobanın önündä da söledi: «Boba, afet beni». «Боже, прости меня». «Boba, afet beni». Тут подбежали слуги отца, Bu bobanın işçileri geldilär. и он говорит им: Da boba söleer o çiftçilerä: «Принесите лучшую одежду для моего сына». Getirin benim ooluma hem islää rubaları, hem getirin ayakkabı onun ayaklarına. На руку перстень. Getirin üzük onun parmaana. Заколите откормленного телёнка, мы будем радоваться и веселиться. Kesin bir tuyan danayı, zerä biz şindi hepsimiz sevinecez. Bizdä yortu. Мой сын пропадал и нашёлся. Benim oolum kayıptı, ama bulundu. Сложно понять было сердце Рембрандта в последние дни, когда он заканчивал это произведение. Zordu annamaa, ne düşünärdi Rembrandt, açan başarardı bu resimi. Но, судя по всему, он понимал, что нужно, в какой бы ни был человек ситуации, вернуться к Богу, к Отцу Небесному. Ama biz var nicä annayalım, ani Rembrandt düşünärdi, ani ne dä olay olmasa yaşamında, ne dä zorluklar olmasa, biz lääzım dönelim Boba Allaha, gelelim Ona. Эту притчу рассказал наш Господь Иисус. Bu istoriyayı annattı bizim Saabimiz İisus. Он говорит, обращаясь к детям, чтобы они изменили свои отношения к родителям. İisus söleer uşaklara, ani onnar diiştirsinnär kendi bakışını anaya-bobaya. Он обращается ко всем жителям земли. İisus söleer hepsi insannara, kim yaşêêr bu erdä. Голландия, Gollandiyada, Германия, Germaniyada, Франция, Franţiyada, Гагаузия, Gagauziyada. Чтобы все люди пришли к Небесному Отцу. Ani hepsi insannar gelsinnär gökteki Bobaya. И попросили прощения как у родителей, так и у Бога. Da istesinnär, Allah afetsin onnarı, hem ana-boba afetsin onnarı. Рембрандт, 1609 год. Rembrandt, 1609-uncu yıl. Возвращение блудного сына. Kayıp oolun dönüşü geeri.